Garage-chi donako da·sasa gari ra·bang ra·bapil·jok, anti gni ga·bang pil·jokmo. Bostuan man·ringja ripengrang maiko agangen. Ia bostu mingsako order ka·aton antisa anti gni nangsmaiamo. Dimna man·dika Duke gariko jakkalanide maina angni namnikbatgipa ong·a ine giminsa. Duke-kode mainade namnikajokna amo, ine giminsa ra·bite dongaijok. Mikkangchi namkala garage-rango ra·ang nam·enga, ripengrang Turachi ra·ang nam·echim diba tangkaan man·kujaenga. Dimna tangka bang·kale man·jokosa Tura ra·angainok. Dimna ia chingni area-ode bilongen tarina dakki da·o donga gimikmo man·chipja gariko tarinan maina. Garage-chi baitaba ge·sama ge·gni dongachim diba man·chipjamo gipin jat ong·ani gimin uan tangka cha·na dakaiamo, dimna uan basako basa Tura ra·doe niginok. Untisa manderang aganenga tarina namkala man·a ine aganengamo, untisa ra·angna nanggen. Dimna uan bilongen neng·nika Duke gari jakkalode mo. Name dongosa saldong bingiruna sukma diba jen salo nosto ong·a unojokode bilongen neng·nika tarina, an·chingni normal garirang dakja, dakple order ka·chakna amo. Video upload ka·anan kracha·e nikplenjok ripengrang mo. Maina regular video upload ka·na man·jani gimin aro an·tangba arati nikplentengjok. Maina dakple da·an obosta ong·a, da·o obosta ong·a dakode maike ong·genmo. Name taria man·a ong·ode name tarisa jakkalpil·ai nokmo ripengrang.